ابرام 99 ساله بیه که خداوند ونه جلو دیار بیه و بفرمسته: من هستمه خدای توانای بی‌مانند، مه جه فرمون بور، مه چش برابر درست زندگی اکن. ته نوم ره دیگه ابرام ناننه، ته نوم ابراهیم بونه، چون من تره گت و جد خل قوما اکردمه. من شه عهد و پیمون ره ته جا و ته توار جا ومه و ته دنی باشیم ته توار دله برقرار کنمه که تا ابد ته خدا و وشون خدا باوم. خدا ابراهیم ره بفرمسته: و اما ته زنا سارای، دیگه وره سارای ونگ نده، ونه نوم سارا بونه. من ورم برکت دمه، تو ونه جم ریکادار بونی. من وره برکت دمه و ونه جم ات خل قوم به وجود یارمه و خل پادشاها ونه توار جه به وجود اننه. سارا آبستن بیه و پیرسری ابراهیم وسه اتا ریکا بزایه، همون زمونی که خداوند وره وعده ادا بیه. ابراهیم شه ریکای نوم ره که سارا ونسه دنیا بیارده، ایساق بشته. اره، ایساق گت بیه و وره شیر جه بیتنه. اون روزی که ایساق ره شیر جه بیتنه، ابراهیم اتا گت میمونی بیته. چون سارا وینسته که هاجر مصری ریکا ونه وچه ره آزار دایه، ابراهیم ره باته: اینتا کنیز و ونه ریکا ره درکن، چون که کنیز ریکا با مه ریکا اتا سهم نورننه. ارث فقط ایساق وسه هسته. ریکای خاطری اینتا سخن ابراهیم دل ره خل بیته. اما خدا ابراهیم ره بفرمسته: شه کنیز ریکای وسه غصه نخر. سارای گپ هر چی که باته گوش کن، چون که اون تواری که تره وعده هدامه ایساق جینه. کنیزی ریکای جم اتا قوم به وجود یارمه، چون که وم ته ریکا هسته. همینسه ابراهیم صبح سری هرستا، اتا مشک او و نون هاجر دوش بشته. هاجر و ونه ریکا ره راهی کرده. Ishmael, Ishmael. هاجر اونجا جه بورده. بئرشبع بیابون دل سرگردون بیه. مشک او که تموم بیه، هاجر ریکا ره اتا بوته بن بشته. اون گدر شه حدود 100 متر ونه جه اونورتر بورده و ریکای مکان روبرو هنیشته. دل گپ زوه که ریکای بمردن نوینم و همونجه که هنیشت بیه بلند بلند برمه کرده. خدا ریکای برمه ره بشتوسته و خدای فرشته آسمون جه هاجر ره ونگ اکرده باته: هاجر، تره چیه؟ نترس، چون که خدا ته ریکای برمه و ناله ره بشتوسته. پرس و ریکا ره کشه بیر و وره آروم اکن، چون که ونه جه اتا گت قوم درس کمه. اون گدر خدا هاجر چش قشنگ وا اکرده و وه اتا چلو بدیه. وم بورده مشک ره او دکرده و بچه ره او ادایه. خدا اونتا ریکای همکه دیه و ونه پشت بیه تا وه گت بیه. وه صحرای دله بمونسه و اتا گت شکارچی بیه.